Ay. Na, uli-ulan sa lima tong. Uy, Dayang. Isuruy ku pa in saing ku ini, kalau-kalau magbaya'. Uy. Kita, bayaw na. Ano? Ano pa na? Honorable Muhammad Faisal. Masa pa ta kamu? Na. Makahulug na aku ranu, mari. Saing ini. Saing. Way tuud magpamisi in saing ku ini. Maunu ta mag-usaha bihaini? Way tuud magbaya'. Ay, di' kaina pa aku ini nagsuruy, way tuud ini magbaya' sin saing ku ini. Uy, saing, bi na kamu saing. Sila, bi na kamu saing ini, kamu ini. Ay, may taka mama nakapagdang na masing di Pialis hatu pa aku ini, di hata. Ah. Ini ada panipatangan aku ini, pialis aku. Ay, na. Sabab ini, Nakapagdang kami. Nami aku saing ngayat Timbang, balikat daw inulay ni. Saing ku, anak ka tula. Ha? Daga, daga, daga. Daga na. So nga mu kasanakan, sakali nakaagad kami mu palangawan. Sakali patangan na. Nabiyadin na yan. Nabibi ini. Aku kamu. Ayaw ku rin pamimi sin inyu, ha. Ikaw na, ikaw na, ikaw na mami sin inyu. Ikaw na, ikaw na, ikaw na. Karu na, karu na, karu na, mira, karu na, karu na. Ikaw na, ikaw na.